بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. إن الحصى سبحت في كفه وبقبضة نعم. كتائب فروا شر منهزم. نعم. إن الحصى أي kaaƴe. نعم. سبحت ɗi cubbihini. نعم. في كفه e newre makko. نعم. Kanko صلى الله عليه وسلم. نعم. وبقبضة tamannde. نعم. Tamannde leydi. نعم. كتائب konuuli. نعم. فروا eɓe ndogi. نعم. شر wororde. منهزم. نعم. Hol. نعم. وهكذا hono naani. نعم. ناقة ngelooba. نعم. أدت ngelooba ba totti. نعم. شهادتها seedanfaagal muɗum. نعم. لربها wonande joomum. نعم. عند هادي الخلق. نعم. عند هادي saanga peewndoowo. نعم. الخلق tagoore, للحكم wonande ñaawoowo. نعم. قالت, maanaa ni jooni, ngelooba ba wi'i. نعم. وقد شهدت ngelooba ba seediima. نعم. ما كان سارقها. نعم. Hol gujjuɗo ngelooba ba. نعم. Hol gujjuɗo ba. نعم. بل accu إنها. نعم. Maanaa ngelooba ba, ملكه ko jeyi makko. نعم. حقا e goonga. نعم. فلم تلم. نعم. Ñaŋataake. نعم. Habaraama no o wi'i ni, o wi'i ma, إن الحصى سبحت في كفه. نعم. تسبيح الحصى. نعم. A nanii? نعم. صلى الله عليه وسلم. نعم. O gorko ne wi'i, gorko gooto ne wi'a Abaa Zarr. نعم. O wi'i mo Usmaan kay, mi haalta e muɗum ko boni. نعم. Sabu كنت رجلا نعم. أتتبع خلوات رسول الله. نعم. Min ko mi gorko mo ngannduɗaa. نعم. Rewindirde hono e Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم. Naam. Njiimi Nelaaɗo ene jooɗii kañum tan gooto. Naam. Porfitmi jonnde makko kanko tan gooto. Naam. Ngarmi njooɗiimi e sere makko. Naam. Seydina Abubakri ari e makko. Salmini mo, jooɗii e bannge makko ñaamo. Naam. Caggal ɗum Umar ari. Naam. Jooɗii bannge maanaa ni, ثم جاء عمر فسلم فجلس عن يمينه. Naam. On ne jooɗii ñaamo Ababakri. Naam. ثم عثمان, nden Usmaan ari. Naam. Jooɗii ñaamo Umar. Naam. Nelaaɗo ne yeeso muɗum, kaaƴe jeeɗiɗi ne ngonnoo ɗon. Naam. Mbiimi ko jeenayi. Naam. O ƴetti ɗum kanko Nelaaɗo. Naam. O fawi ɗum e newre makko. Naam. Kadi foti cubiina e yeeso Annabi صلى الله عليه وسلم. Naam. حتى سمعت لهن حنينا. Naam. كحنين النحل. Naam. Nana eɗe ciika, ene ñaako waɗata ni. Naam. Sene wombo, ko noon, noon eɗe mbaɗata. Naam. Caggal ɗum, Nelaaɗo ƴetti kaaƴe fawi e leydi. Naam. Tan eɗe ndeƴƴi. Naam. Kaalaani hay dara. Naam. Nelaaɗo ƴetti ɗum. Naam. E junngo muɗum, fawi ɗum e junngo Abubakri. Naam. Ɗon kadi ɗe ngoni e ñuuñji. Naam. Ne ñaaki ni. Naam. Ene fawi ɗum e leydi. Naam. Ndeƴƴi. Naam. O ƴetti ɗum kanko Nelaaɗo. Naam. O totti ɗum Seydina Umar. Naam. Ni mbaɗirnoo ni ɓe to. Naam. Noon ɓe mbaɗi. Naam. Seydina Umar, Seydina Usmaan. Naam. فسبحن. Naam. حتى سمعت لهن حنينا كحنين النحل. نعم. ثم وضعهن فخرسن. نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. Nelaaɗo wi'i, هذه خلافة النبوة. Naam. Ɗum ɗo woni lomtu annabaagal. Naam. Seydina Ali ara. Naam. Siinaaɓe nandirtaa maɓɓe ɗo he. Naam. A nanii de? Naam. Ɓen jaɓtaa ka ɗo haala. Naam. A nanii de? Naam. E maanaa ni jooni wolde Badri. Naam. E wolde Hunayni. Naam. صلى الله عليه وسلم. Naam. O ƴetti leydi, o weddi añɓe ɓe. Naam. Gaaki Quraysiyankooɓe. Naam. Ñande wolde Badri. Naam. Kala gonnoɗo ɗon, maanaa ni jooni, e leydi ndi naati gite muɗumen. Naam. Eey. Na ɗum kadi joomum en, naam, e poola. Naam. Ɗum waɗi ɗumen fooleede. Naam. Wolde Hunayni kadi ko noon. Naam. Noon kadi maanaa ni jooni. Naam. Baa ɗo ngelooba noon. Naam. No wiiri ni, ɓe mbii min ngondinii e Annabi صلى الله عليه وسلم. Naam. Subaka e subakaaji. Naam. Minen njooɗii. Naam. Min njii waajo gooto. Naam. Eggiyanke. En jaggi. Naam. Maanaa ni jooni, ginol Naam. ngelooba. Naam. Hawodiri e yeeso Annabi صلى الله عليه وسلم. Naam. Yimɓe taari Annabi. Naam. O wi'i: "السلام عليك." Naam. "أيها النبي ورحمة الله وبركاته." Naam. فرد عليه النبي Naam. صلى الله عليه وسلم. Naam. Nelaaɗo ruttii mo salminaango. Naam. فقال, o wi'i: "كيف أصبحت؟" Naam. Hol pinirɗaa? ورغا البعير. Naam. Ngelooba ba woni, maanaa, sawtindi. Naam. Ɓe cooyni gorko goɗɗo naara. Naam. Nde ko wayi kono garde ni. Naam. كأنه حرسي. Naam. فقال الحرسي: "يا رسول الله، Naam. هذا الأعرابي سرق البعير." Naam. Oɗo pullo garɗo ɗon jogii ngelooba ba. Naam. Oɗo eggiyanke ko gujjo. Naam. Mbaa ɗo ngelooba ngujjaaba. Naam. فرغا البعير. Ngelooba ba kadi woni wumbude. Naam. ساعة وحن. Naam. Woni e ñuuñji. Nelaaɗo woni e heɗaade. Naam. Woni kettotooɗo ko dillata ko. Naam. Nden ngelooba ba deeƴi. Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم hucciti e garde o. Naam. O wi'i mo: "انصرف عنه, aan oɗo, yaa laawol ma." Naam. Nanii de? فإن البعير Naam. عليك، a nanii، فإن البعير Naam. شهد عليك أنك كاذب. Naam. Ngelooba ba wi'i a fenat. Nodduɗaa ko woodaani. Naam. فانصرف الحرسي، الحرسي. Naam. وأقبل النبي على الأعرابي. Naam. O wi'i mo aan, no ngartaa nde? Naam. Aɗa jogii ngelooba ma. Hol ko miijinɗaa? Naam. بأبي أنت وأمي. نعم. Mbimi، اللهم صل على محمد، نعم، حتى لا تبقى صلاة. نعم. اللهم بارك على محمد، نعم، حتى لا تبقى بركة. نعم. اللهم صل على محمد، نعم، حتى لا يبقى سلام. نعم. اللهم ارحم محمدا، نعم، حتى لا تبقى رحمة. نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. إن الله عز وجل، نعم، أبداها لي. نعم. Kaalanɗaa ko, Allah feeñini kam. والبعير، نعم، ينطق بعذره. نعم. وإن الملائكة قد سدوا الأفق. Naam. A nanii de. وفاح ukki. Naam. Ukki. عتبة biyeteeɗo Utba. Naam. ريحا henndu. Naam. من راحة e newre muɗum. Naam. يضوع. Ene ukko. Naam. Woni no uurata. Naam. من ضاع المسك. تضوع تضيء. Naam. يتحرك وانتشر رائحته. Naam. Ukki ɗum, min ruwe mum saza. Henndu uurndu. Naam. Sattundu sabu uurgol. Naam. والمسك في شممه. Naam. E uurngol. Naam. Newre makko nde. Naam. Kanko oo ɗoo, o Utba. Naam. Utba wonaano sellul. Naam. Ɓanndu ndu ne heewno uuri. Naam. Uubi, ɓanndu mum waɗi uubi. Uubi ɗee, naam, صلى الله عليه وسلم wi'i yo ɓoor comci makko. Naam. O ɓoori comci makko. فتجرد. Naam. Nani de? فأمرني فتجردت. Naam. ووضع يده على بطني وظهري. Naam. Nelaaɗo ƴetti moomi beccam, naam, moomi reedam ndu. فأبقى الطيب من يومئذ. Naam. Uuri tan, uuranteeri ukkiti ɗoon. Ummu Asim. Naam. O wi'i, oo ɗoo gorkaajo. Naam. O resnoo ko rewɓe nayo. Naam. Walla ko min tata. Naam. Walla men fof kala ɗo yonta. Walla kala ɗo ara e makko. Naam. Feewrata hoore mum haa feewa. Naam. Waɗa uuranteeri ɓuri waɗde faayiida. Naam. Kono so min ngari kanko waɗtaa uuranteeri. Naam. Kono to min ngari min tawa kanko ɓuri men uurdi. Parce que tawa watta. Naam. صلى الله عليه وسلم. O wi'i, وحن ñuuñi, naam, جذع jullaare. Naam. حن noon. Naam. من الحنين. وهو لغة، naam. الشوق، naam, وشدة البكاء والطرب. Naam. Nani de? Naam. Wulli, luuki, naam, wulli, luuki, naam, جذع jullaare. Naam. حنين gullugol, الثكل yaret. Naam. Yaret woni mbo wurdataake ɓiɗɗo. Naam. ذا وله. Naam. Omo woni joom weemre, naam, wondude e suno. Naam. وساجد no sujji. جمل ngelooba. Naam. للبدر wonani Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم. Naam. كالغنم wayni ndammiri. Naam. لو لم ينل. Sinno wonaano ndee ɗoo jullaare. Naam. Sonno nde heɓaano. ضم tappugol هادينا Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم. Naam. لدام له ma duumantono mbo. حنينه ñuuñaali makko. Naam. E goywaali makko. Naam. Maanaa ne jooni. دائما e duumaade. Naam. للبعث haa ñande darngo ummital. Naam. والقحم. Maanaa e fiikuuji mawɗi. Naam. والقحم جمع قحمة. Naam. Walla قحمة. هي الأمور العظام الشاقة. Naam. والمهالك. Naam. صلى الله عليه وسلم. Ndo a nani ndo feewni nde jamaa Makka. Naam. Jamaa ka ko ordinaire tan. Naam. Maanaam ne jooni ko cati, e cati tandarma, naam, ɗum hundiraa. Naam. Ɗum jogii ɗon palsel, naam, jullaare woni ɗon, naam, ko heen o heewi jooɗaade, naam, o hudbina. Naam. Haa woodi biiɗo mo, accu mi waɗan ma ngabbirɗi ɗi ngannduɗaa, naam, a jooɗiima heen, naam, mbayaa kon dariiɗo ni, naam, a jimtata yimɓe fof, naam, te ma yimɓe, naam, on feewni mo. Naam. Woni ɗum ngabbirɗi tati, naam, ngabbirɗi tati. Naam. Tataɓo o jooɗoto heen, naam, ɗiɗi keddiiɗi ɗiɗi ɗen o ngabbirta. Naam. So wirti, o wirti jullaare nde, naam, on fewta on, jullaare tan woni wullude. Naam. Woni wullude. Naam. Wonnooɓe jamaa fof nani. Naam. A nanii de? Jamaa kaa maanaam ne jooni o ukki. Naam. صلى الله عليه وسلم. Naam. Telli, e maanaam ne jooni haa yette makko. Naam. Ɓaggi e makko. Naam. Wayi tappude mo. Naam. Ɗum no o wii, "لو لم ينل ضم هادينا، naam, لدام له حنين." Naam. Ɗo tan o deeƴi. O deeƴi. Naam. O natti wullude. Naam. A nanii de? Naam. Eey. Maani jooni, naam, on wiiɓi, maani jooni, naam, صلى الله عليه وسلم, naam, e ittungu ɗoon, o asi ubbi mbo. Naam. Nanii de? Naam. Eey. Eey. O wii noon, kanko Ceerno Ballifiiɗo, naam, Muhammad Saydu, min mbeɗa haawa, yimɓe ɓe ngannduɗaa, naam, nder jamaa. Ɓerɗe mumen no kuɓɓa, si ɓe nanii wirdooɓe ɓe, naam, e nder jamaaji. Naam. O wi'i, "Ƴeew kii ɗoo lekki ko ko taƴa. Naam. Alaa fitaali, alaa ruuhu. Woni e wayde. Naam. Sabu maanaa ni jooni wayrude nande. Naam. A zikru annabi صلى الله عليه وسلم." Naam. Enen ngonde haqqillaaji men. Naam. Enen ngonde fitaali meɗen. Naam. Enen ka. Naam. Naam. O wi'i, "Ɗaw ko haanaani." Naam. A nanii de? Naam. Ko haali ko non ko non. Naam. Ngelooba ma ngelooba ne sujjiniima, naam, ɗum en njanngi toon. Naam. Ngelooba, سجود الجمل، baaɗo ngelooba, naam, wonno ko e eelteede. Naam. Ngelooba ba ka أهل بيت من الأنصار. Naam. لهم جمل يسنون عليه. Naam. وإنه استصعب عليهم. Naam. Ngelooba ba e satte maɓɓe. Naam. ومنعهم ظهره. Naam. Ngelooba ba haɗi ɓe keeci muɗum. Naam. Eɓe ngara Annabi صلى الله عليه وسلم. Naam. Ɓe mbi Nelaaɗo, "إنه كان لنا جمل نسني عليه، naam, وإنه استصعب علينا ومنعنا ظهره." Naam. E te noon, kanko min kuutortono, naam, minen ilniri gese ɗe. Naam. وقد عطش النخل، naam, والزرع. Naam. وقال رسول الله سلم، Nelaaɗo wii mo, umme njehe. Naam. Njehen toon. Eɓe ngari, naam, ɓe ngara ngesa ba. Naam. Ngelooba no mogginii to. Naam. Nelaaɗo faya ngelooba ba. Naam. Lansariya ko mbii, "يا رسول الله، naam, قد صار مثل الكلب الكلب." Naam. Ngelooba ba wayi kono, koko wonti rawaandu sawaandu, naam, sayaandu. Naam. Rawaandu sayaandu. Naam. Reeno mbo. وإنا نخاف عليه، naam, صولته. Naam. فقال صلى الله عليه وسلم: "ليس علي منه بأس." Naam. Ngelooba ba waɗataa kam hay huunde. Naam. Nden non, o ƴeewi ngelooba ba. Naam. Kanko صلى الله عليه وسلم. Ngelooba woni fayde e makko. Naam. Haa yette makko. Tan juusi e leydi. Naam. Ƴetti toni muɗum. Fawi e leydi. Naam. Nani ɗum woni sujjande mo nde. Naam. Nelaaɗo jagge e makko. O ummini mo. Naam. Wona e ɗowde mo. Haa yetti ɓe place maɓɓe o haɓɓeteno. Naam. O haɓɓa wona e liggaade. Naam. Ɗum woni ko wii ma. Nani de? Naam. Eeyi. Yimɓe ɓe non kaawa. Naam. Ɓe mbiya رسول الله. Naam. هذه بهيمة. Naam. لا تعقل سجد لك. Naam. Oɗo ko bahima. Anndaa hay huunde. Naam. Waawi sujjande mo. Wa nahnu naqilu. Wa nahnu ahaqqu bisujudi lak. Minen ɓuri hande sujjande mo. Nelaaɗo wi'i ɓe, sallallahu alayhi wa sallam, "La yasluhu li basrin an yasjuda li basrin." Neɗɗo fotaani sujjande hay gooto. "Law salaha li basrin an yasjuda li basrin, la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha." Mami wiyana debbo yo sujjan joom galle mum. Sabu wownugol haqqe gorko e dow debbo muɗum. "Walladhi nafsu Muhammad, nafsi biyadihi." Mi woodiri on ɗo fittaandu mon e tamande muɗum. Law kaana, wonde laatima min qadamihi ila mafraqi ra'sihi qarhatun. Kanko gorko o, hakkunde alladu hoore makko, haa segene koyɗe makko to, fof wonti uubi, mboldi ƴiiƴi ne yalta heen, tan bajisu bil qayhi wa sadidi, summa staqbalahu, debbo o, o faye debbo o, talhasu, debbo o ne mettaade ɗum, ma addata haqqahu. O tottani haqqe joom galle makko haa jooni. Ayyuhal muslimun. Kanko Ceerno woni haalde. Ceerno Muhammad Sayyid. Ayyuhal muslimun. Ati'u Rasulallahi. Ɗoftoɗen Nelaaɗo Allah. Fala yasjudu ahadukum li ahadin. Hinaa ɗe. Hay gooto woto sujjan hay gooto. Wa innal muslim yutabbiqu qawlallahi wa qawla rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ayyi thamanin kallafahu zalika. Fa yumkinu lil mar'i noon an yahtarima wa yuwaqqira abahu wa ummahu wa ustazahu wa shaykhahu. Neɗɗo no waawi mawnude ceerno mum, no waawi mawnude yumma e bammum, bi ayyi wajhin min wujuhil ihtiram. Ma dama zalika la yuaddi ila shirk aw musadamati wa mukhalafati qawlillahi aw qawli rasulihi. Wal yahdhari alladhina yukhalifuna min an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Mbatten heen hakkillaaji. Sujudul ghanami. Ndammiri. A nani dey? Lahu sallallahu alayhi wa sallam. Nani dey? O wi tahallabat. Maana ni jooni ɓiri walla sonci kosam. Suwwalun. Jawdi njoorndi. Wot saatu dammol. Mukhbiratun habri. Summan posone. Nani dey? Walam yalqa. O hawraani. Kanko sallallahu alayhi wa sallam. Iz samma tun ɗo wi bismillahi. Minal alami e muusiyaki. A nani? Aɗa anndi o tampinino yimɓe Khaybar naaɓe. E debbo gooto Yahuudiyanke, kañum fewjini ko feere. Naamni onon kam, o wiyete ko Zeynabu. A nani dey? Holko Nelaaɗo ɓuri yiɗde e tebbuuli? Waajibɓe mbii mo, maana ni jooni, Zeynabu o wiyete ko Zeynabu bintul Haaris. Nani dey? Kanko ko banum gorko, ko banum debbo, biyeteeɗo Murhib. Ko joom suudu, Salaam bun Miskam. Murhib noon ko jambaar mawɗo e wolde Khaybar, onon janngude taariikh o. Yalla ɓe kaalanii mo. O yehi, o yiili dammuwol makko. Ɓe mbii ko baluwal Nelaaɗo ɓuri yiɗde. O hirsi dammuwol ngol. O waɗi heen poson kañum fof. O ɓeydi ɗum e baluwol ngol. Eey. Nani dey? Oɗo poson noon. O tottuma hamadat ila summin. La yalbasu an yaqtula min saatihi. Fa sammati shata. O waɗi heen posone. E posone no foti wonde. Kala ñaamɗo heen jooni jooni, maayi jooni jooni. O hebbini noon e walaba ngo e jiraaji ɗi. Ndeen naange muti. Nelaaɗo juuli futuro. Hooti. Nani dey? Kanko debbo o, omon ɗon jooɗi o fada Annabi. O wi'i, "Ya Abal Qasim, hadiyatun ahdaytuha laka." Mi addanii ma noon hadaaya. Fa amara biha sallallahu alayhi wa sallam. E Nelaaɗo wi keɓe ɗum. Wa ukhidat minha. Wa wudi'at bayna yadayhi sallallahu alayhi wa sallam. Nani o wi sahaabaaɓe yo ngar. Wa ashabu hudurun. E sahaabaaɓe nden ngari. Waaji gooto jaawɗo junngo. Ina wiye Bisri bun Buraa. Bun Ma'rur. Nelaaɗo wi ɓalle ɗe, nde ɓe njooɗiima, Nelaaɗo feesti heen wadde e hunuko. Kanko noon, Basra kanko ne, nde no feestiima, o ƴakki ɗo heen ɗo no rinki. A nani de? Eey. Fa akala al qawmu minha, yimɓe ɓe ñaami heen. Nelaaɗo wi, ndartine juuɗe mooɗon. Min dey, ko mbaɗmi ko e hunu kam ko, ndee ɗoo husere, habri kam annaha masmumatun, ko poson waɗaa e muɗum. Nani dey? Fa qala Bisr, walladhi akramaka, laqad wajadtu dhalika fi aklati. Allah teddinde mo, anndini kam, wonde ko ñaammi ko, ene waɗi bone man. Fa ma mana'ani, an alfazaha, illa an aghassa alayka da'amun. Mi yiɗi no wukkidi ɗum, ko ɗum woron bonnande ñamri ndi. A nani de? Eey. Eey, woto. Kanko kam ɗo presque o maayi tan. A nani de? Eey. O wi, "Falam yaqum Bishrun, makanahu hatta aada lawnuhu kat tayla san." Eey, ɓanndu ndu wakli. Eey. Nelaaɗo noon. Ceerno wi, "Walam yalqa nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, alaman wala wajan, bisababi an yusabbibu lahu al-mawt, fi dhalika al-hin, mimman tahashahu min dhalika dhira, li ajli ismillahi, alladhi sammahu qabla al-akli." Bismillahi mbo wi'o, ɗum haɗi mo dañde caɗeele. E on ma jamanu. Sabu on haalooɓe, ɗum wari mo. Eey. En jannge. Nanni de. Eey. Watten heen hakkillaaji. Eey. Jooni noon, o wi Zunnuuri. Zun oɗo fii sawɗihi. Ene loocol makko. Yabdu lahum no feeñini. Ajabun kaawisa. O wiyetee ko Zunnuur. Kono aani paaliimi heen. Innde makko normal. O wiyetee ko Tufayl ibn Amrin. I'tasimi. Ya nanngita. Ya nanngu. Bin nabi, ya annabi. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa inna fil badri, walde badri, ahlul nadwati, yimɓe tawnooɓe batu, assemblée, maanaa to Makka to, istalamu, kamɓe fof ɓe kalkaama. Man massahu, kala mo memnoo ɗum, a turba leydi min e maɓɓe, ghayru zi salami. Hay gooto e maɓɓe jaɓaali Allah. Jonnooɓe e damal, mbi mbaren mba, ɓe mbi njaltinen mba, ɓe mbi coken mba. Qabla liqa, hade kawrugol armée o, bayyana feññinal haadi peewɗo o, sallallahu alayhi wa sallam, masari um, janirɗe maɓɓe. Gooto fof o wi, "Kaari leltoɗo, kaari leltoɗo, kaari leltoɗo." Haddisu, o yaa yewtu ɗum. Ƴetta ɗum an Umar ibn Faruq, Zul Hurami, joom maanaa ne jooni, ko hurum, nani dey, joom hormo, joom hayba, a nani dey, lillahi kaawisa Allah, yawmun ñalawma, biyi koye maanaa ñalawma o, al islamu l islam, mustahirun lolli, wa ammuhu, bappaaji makko, kaala laatiima, maanaa ne jooni, hono Abbas, za sadami, ko deerɗuɗo. Nani de. Nani de. Accen en hakkillaaji. Wa ma da'a. O duwaaki. Ɗaɗɗun hay sa'a gooto. Illa kaana so wonaa laato. Da'watuhu duwaawu makko. Mujaabatan. Koko jaabatee. Duna tardiidi. Tawa aldaa e dengingol. Wala atami. Wonaa neeɓgol. Wa ma'u Baysan. Ɗo ko wayru wonno. Isamma ndiyam muɗum. Isamma tumde inni. Annabi yo annabi. Bihi e waynu ndu. O inni ɗum Na'mana. O naami ɗon wi'ete wi'ama ma'u Baysan. O wi'ala ko Na'man. Nde no wi'i ɗum Na'man, wonti ndiyam ɗam wonti, azbun mbelɗam, furatun keelɗam, ɗeƴi ɗu'ami, ɗa'ami, maanaam di, weli rinkaade, weli yarde. Massu, ɓuucugol, muynugol, muynugol, allisaani ɗemngal, biila absaanu, koye muɗum ɗomko, ɗaanaale heɓi, riwan. Ɗomɗitugol. A nanii de? Wanzaha. Woɗɗi bardun. E ɓuuɓol. Ɗum woni harrun e nguleeki. An adiyihim. Imaamu Ali radiyallahu anhu. Maanaani jooni? O maanaani jooni? O tinta nguleeki, tinta ɓuuɓeeki. Ko ɗum ɓuuɓi ko pap. A nanii de? Kanko ɓornotoo ko huunde sewnde. Hay gooto yimɓe fof ndaar sankaade, kanko o ɓorno ko noon ne kadi si tawii wulii kadi, gooto fof ene woni si o ƴatti mbajuuji makko kanko suddoo. Hay dara, hay huunde bonantaa mo, tawa on bannge. Wa innama rudaw, o ay muynitiiɓe, albaydri lewru ndu, Fatimata no oɗo, bi taflatin, tuutande, lahu monande, istagna, koye koorko wonno, eɓe jondini anil ghuzami ga kosam. A nanii de? Wa dhaka ɗum ɗo, yawma Asura, ñalawma haaraani, yaalahum yaa ko woodini ɓe, bi taflatin e tuutande, saddat uddi, kala tan ɗo maanaani jooni heege, yawmi men ñalawma maɓɓe. Nanii de? Bi yawmihim, e ñalawma maɓɓe. On o duunii ɓe, kanko sallallahu alayhi wa sallam. Wa min anamilihi, ene e gulli maanaani jooni? O duuni Imam Aliyu. O wi, "Allahumma idhhab anhu al-harra, wal qarra." O duuni ɗum. Aliyu wi, "Fa mastakaytuhuma hatta yawmi hadha." Mi meeɗa wullitaade ɓuuɓol. Te mi meeɗa wullitaade nguleeki. Sabu ko Nelaaɗo duunimi ko. A nanii de? Wa kana Aliyu yalbasu al-qaba al-mahshuwwa thakhin fi shiddatil harri. Yimɓe ndara sankaade nguli, kanko o waɗi jagutuuji makko, o tekkuli, wala yubali al-harr. Wa yalbasu thawba al-khafif fi shiddatil bardi, fala yubali al-bard. Nani de? Wa su'ila fa ajaba inna dhalika bi du'aihi sallallahu alayhi wa sallam yawma Khaybar. Nani de? Wa innama rudaw ɓee ɗoo. Nani de? Nani de? Muynidiiɓe Fatimata. Muynintenooɓe. O tuuti e kunnuɗe maɓɓe. O wi'i woto muynin ɓe hakkunde o jamma. Hankadi ɓe kaari. A nani de? Wi'ama ko yawmu Asura. Ɓe mbi'irde, "Wa min anamilihi." Ene gulli peɗeeli makko. Koye muɗum. "Wa min anamilihi." Koye gulli peɗeeli makko. Nabbu woni ɓulgol. Al-miyahi ndiyam. O ɓulwi fi kaffihi koye newre makko. Shabi'a woni ko haari. Al-alafu ujunnaaji yimɓe. Min ta'ami e ñamri. Ɗo men kaari. A nani de? Sabu duwaawu makko. Sallallahu alayhi wa sallam. Nani de? Rukuuba baɗɗogol. Fahlin. Kal haldi. Aruudin. Maanaa cattudi. Nani de? Ɗaaɗi in. Taƴoori ɗuɗuɓal laabi. Hay gooto suusa ɓallaade. Ɗum min mu'jizaati nabi. E nelaaɗo waɗɗi ɗiɗo kal haldi. Ma kili keelnuɗi. Hay gooto suusa. Ɗum ɗo koye mu'jizaaji nabiyina annabi sallallahu alayhi wa sallam. Hiirata cuɓaaɗo. Naam. Al'umma mi. Mana en de jene. Naam. Cuɓaaɗo. Leñol mum ɓuri leƴƴi fof. Naam. Eey. Naam. No mbirmaa-mi ni, umam ni, umam ni heewi jeese. Naam. Umam ene wona nguuro. Naam. Umam ene wona haayre. Naam. Umam ene wona drapeau. Naam. Noon e noon tan. Naam. A nani de? Alaa no arata. Naam. Ene won sayyidul qawmi. Naam. Ene won jamaa. Naam. Eey. Cuɓaaɗo. Naam. Jamaa. Naam. Ene won. Aada. Naam. O rokki Qataada so oɗo. Naam. Urjuunan, loosol. Naam. Yadi'a lahu. Naam. Ene jalbana, wontini mo torso. Naam. Fi bayti, e suudu makko. Naam. Dariba seytan. Naam. Omo fii seyɗaani. Naam. Da hazami. Naam. O joom poolugol. Naam. Wa fi ibni Bishrin. Naam. Oɗo Usayd ibn Hudayr. Naam. Musagharayni. Naam. Nani dey, Usayd e Hudayr. Naam. Ɗum ko musagharayni. Naam. Waɗa tasghir. Naam. Kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo, eɓe ndañi amrun, kaawisa. Naam. Ajibun, kaawniiɗo. Naam. Haariqu dujami. Naam. Haariqu, ceekɗa. Naam. Addijami. Naam. Ma aadaaji. Naam. Aada. Nani dey. Naam. Ceekɗa aadaaji. Naam. Huunde haawniinde. Naam. Aada yaaraani. Naam. E ɓeeɗo ɗiɗi. Naam. Mo yiɗi wiide. Aada yaaraani. Naam. Naam. A nani de? Eey. Naam. Ewa to. Naam. Wa sal Rukaanata. Naam. Naamna gorko biyeteeɗo Rukaana. Naam. Ilma kaana. Naam. Ɗum ɗo o laati. Naam. Saara'ahu. Naam. O sippiri e muɗum. Naam. Bal accu, sal, naamna. Naam. Aba Aswadil Jumi. Naam. Tasalimi. Naam. Jebbiloɗaa. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. En jaa e kaawisaaji makko. Naam. E dalilaaji annabaagal makko. Naam. Ko yani ko hakkunde makko e Rukaana. Naam. E hakkunde makko e Abil Aswadil Jumi. Naam. Rukaana oɗo, ko gorko tiiɗɗo. Naam. E nder Makka wonno. Naam. Waawi tan ko sippira. Naam. Yimɓe ne ngara ummono leyɗeele. Naam. Ɓe ngara notto kombaaji makko. Naam. A nani dey? O liɓi ɗumen. Naam. Wa baynama huwa zaata yawmin. Naam. Fi shi'bin min shi'abi Makka. Omo yaha, o hawre Annabi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nelaaɗo wi'i mo, "Ya Rukaana. Naam. Ala tattaqillah. Naam. Wa taqbal ma aduka ilayhi?" Naam. An haɗma hulde Allah. Naam. Ngara nootoɗaa ko noddanmi ko. Naam. Aw kama qala lahu. Naam. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Rukaana wi'i mo, "Hal laka min shahidin. Naam. Yadullu ala sidqika?" Naam. Mbela aɗa waawi haalande mi seede. Naam. Ndokkaa mi dalil. Naam. Wona ko noddataa ko ko noon? Naam. Nelaaɗo wi'i mo, "Ara'ayta in sara'tuka. Naam. An tu'mina billahi wa rasuli?" Si en cippiri. Naam. So mi liɓii ma. Naam. Mbela aɗa jaɓa Allah e Nelaaɗo muɗum? Naam. Qala, "Naam, ya Muhammad." Naam. Mbeɗa jaɓa kay. Naam. O fi on wi'i ɓe. Nani de? Naam. Eey. Nani de? Naam. Wa fi riwaya anna sa'ila. Naam. Rukaana. Naam. Wa yahtamil an kullu minhuma. Naam. Tawarad ma al akhir fi su'ali. Naam. Eey. On wi'i ɓe. Naam. Ko Rukaana dikkii mo. Naam. On wi'i ɓe kanko dikkii Rukaana. Naam. A nani de? Eey. Naam. Eey. Fa qala tahayya lil musara. Naam. Nelaaɗo wi'i mo hebla. Naam. Komba. Naam. O wi'i, fa qala o tahajjatu. Naam. Nelaaɗo wi'i mo. Naam. O wi'i Nelaaɗo yo hebla. Naam. Sippira. Naam. Nelaaɗo wi'i mi hebliima. Naam. Fa dana minhu Rasulullahi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Yele ɓe ngirbini ɗi. Fa akhazahu summa sara'ahu. Naam. Nelaaɗo liɓi mo. Naam. Jom bon. Naam. Fa ta'ajjaba min dhalika Rukaana. Naam. Rukaana naji. Mela liɓeede. Naam. Rukaana wi'i mo. Naam. Jooni, mala men mbatten. Mbatten lawgol ngol. Naam. En mbaɗi ɗiɗɓol. Naam. Nelaaɗo butti mbo e leydi. Naam. En mbaɗi tatɓol. Naam. Nelaaɗo butti mbo e leydi. Naam. Fa waqafa Rukaana muta'ajjiban. Naam. Rukaana de naji. Naam. O wi'i, "Inna sha'naka la ajibun." Naam. An Muhammad, an de geɗe maɗa ene kaawni. Naam. Fa aslama. Naam. Ɓe mbi o jaɓi Allah. Naam. O qiilu yama. Bal innama aslama fi Fati Makka. Naam. Wiyaama ko Fatu Makka. Naam. Won wiiɓe. Naam. Kanko Ceerno haalata jooni. Naam. Ceerno Mahammad Saïd. Naam. O yo kazaalika sara'a. Naam. Sallallahu Ibnu Rukaana. Naam. Rukaana ken jogii ɓiyum. Naam. Memata leydi. Naam. Nani de, Nelaaɗo hawre e Makka. Naam. Abbas haalata. Naam. Abbas wi, "Jaa Zaydun. Naam. Bun Rukaana." Naam. Wa ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Omo ayna. Naam. Omo jogii 300 dammuhol. Naam. O wiya, "Muhammad, hal laka an tusaari'ani?" Naam. Mbele en mbaawi sippude enen ɗiɗo? Naam. Nelaaɗo wi, "Holko mbatten hakkunde meɗen?" Naam. O wi, "100 dammuhol." Naam. Ana, en fawɗum. Naam. A nani de. Nelaaɗo sippiri e makko. Naam. Fasara'ahu. Naam. Nelaaɗo butti mo e leydi. Naam. O wi, "Enen mbaawi ruttaade?" Naam. O Nelaaɗo kam heɓi 100 mum. Naam. Joñiɗaa enen. Naam. En mbatti o ma tajalni. Naam. Holko mbatta e konngol? Naam. O wi, "100 wonde." Naam. Waɗa heen 100 wonde. Naam. Nelaaɗo butti mo e leydi. Naam. E jooni noon, o addi 100. 300 ɗi fof timmi. Naam. Nelaaɗo butti mo e leydi banngeeji fof. Naam. A nani de. Haa o furɗi. Naam. "Wa ma kana ahadun abghada ilayya minka." Naam. O wi, "Ya Rasulallah." Naam. O wi, "Min, ma wudi'a janbi fil ardi, ma wada'a janbi fil ardi ahadu." Naam. Hay gooto meeɗaa liɓde mi aduna. Naam. Qablaka. Naam. Ko adii ma. "Wa ma kana ahadun abghada ilayya minka." Naam. Aan ɓurmi añnoode e tagoore nde fop. Naam. "Wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa. Naam. Annaka rasulullah." Naam. Fa qama anhu. Naam. Wa radda alayhi ghanamahu. Naam. Nelaaɗo ummi e dow makko. Naam. Wi mo, "Ƴettu dammir ma, njaha." Naam. Naam. A nani de. Wadde noon. Naam. O liɓi mo, o liɓi baaba makko. Naam. Naam. O liɓi mo, o liɓi baaba makko. Naam. Ceerno wi. Naam. "Oɗo combat. Naam. En acca mo ɗo. Naam. Ƴeewen mbir goɗɗo teelnuɗo." Naam. En wiya Abal Aswad Juumi. Naam. A nani de. "Kana ma'rufan bi shiddati." Naam. Oɗo ko tiiɗo keño. نعم. حتى بلغ من شدته. نعم. أنه كان يقف على جلد البقر. نعم. ويتجاذب أطرافه. نعم. عشرة لينزعه من تحت قدميه. نعم. فيتفرى الجلد. نعم. ولم يتزحزح عنه. نعم. Nagge huttete, ɓurngu ngu werte. Naam. Ene hecci. Naam. O daroo e hakkunde. Naam. Yimɓe 10 taaro. Naam. Pooɗo en dirtina mo e place makko. Naam. Haa ɓurngu ngu ɓeerto haa laaɓa. Naam. Kanko kadi mo ko dillani e place makko. Naam. Eyi. Naam. Eyi, yo Renndo Alla wallu de. Naam. O Ceerno wi, o wi, "Qultu, mbimi kadi. Naam. Inna Abal Aswad alladhi kana bi hadha al makan. Naam. Min da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilal musara." Naam. O noddi Nelaaɗo, o wi, "Mbaɗen combat." Naam. O wi noon, Nelaaɗo, kala nde liɓɗaa mi jaɓat. Naam. Nelaaɗo liɓi mo. Naam. O sali gonɗi. Naam. O wi o jaɓi. Naam. Badal musara. Naam. Ɓe mbiya alaa o juuɗe ko yawmul fati. Naam. Tata ɗum waɗi Ceerno wi. Naam. Kanko o ɗum o jeyaa koye mustahzi'ina ɓeya. Naam. Omo toon. Naam. Walla Suwadaani. Naam. Walla Suwadaani. Naam. Ɓeen o jeyaa. Naam. Koye jaltennooɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. On nani de, ɗum woni noon. Naam. O wi, "A walla ni, kayfa kana?" Naam. Honno laatirino? Naam. "Wa rabbi, joomam Allahu Allah. Naam. Fi Uhudin, e wolde Uhud. Naam. Sa ja'atu, mana jambaraagal. Naam. Mana ni jooni al Mustafa cuɓaaɗo. Naam. Lil jaysi. Naam. Wonande konu ngu, za samami." Naam. Nani de. Naam. A nani de. Naam. Naam. Nani de. Naam. Ko joom ɓamtugol. Naam. Al irtifa. O dunuwo mallugol. Naam. Ñande wolde Uhud. Naam. Jambaraagal Annabi feeñi. Naam. Aw sala, walla namnoɗaa. Naam. Biyeteeɗo Ubayya. Naam. Ubayya bun Khalaf. Naam. Izlaqahu. Naam. Ɗum ɗo hawre Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mu'taliqan alayhi. Naam. Mo o jikki mo. Naam. No o jikki mo. Naam. Jikki mo bursuno. Naam. Seggineeji leysin, mbaroodi. Naam. Itilaq ɗo ko jikkugol. Naam. Itilaq. Naam. A nani de? Naam. Jikkugol. Naam. Seggineeji mbaroodi. Naam. Dayga min huɗami. Naam. Mbaroodi ndi ngannduɗaa. Naam. Ene hela mana sappeeji. Naam. Maymana e maysara. Naam. Nani de? Nelaaɗo jikkii mbo. Naam. Kono noon, ko Nelaaɗo jikkaani mbo. Naam. Alaa. Nelaaɗo woni ko ɓuri jikkude. Naam. A nani de? E kaa ɗo haala. Naam. Holko firti? Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Omo yaha e nder Makka. Naam. Awa hawre, mana oɗo Ubayya. Naam. Ubayya wii mbo. Ubay wii mbo. Naam. Maana ni jooni? Naam. Ubay wii mbo. Naam. O wii maana ni jooni? Taw wolde ma, wa dhalika anna al-muslimina man hazamu. Naam. Wa sa'a fi man Rasulullah sallam qad qatala, wa qad qutila. Naam. Wa kana awwalu. Naam. Man arafa Rasulallahi. Naam. Ka'b bun Malik. Naam. On idi heɓtinde Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. A nani de? Eyi. Naam. Kanko oɗo coɓɗo. Naam. O hawre Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. To Makka to. Naam. O wi Nelaaɗo. Min jogori warde ma an. Naam. Mi war ma e dow puccam ngu. Naam. Ngu ɗo puccu mbe waɗan ɗum gafakke. Ñalawma fop. Naam. Maana ni dey. Fodde. Naam. Maana ni jooni. Naam. Kilooji 6. Naam. Kilogaramat. Naam. Taw ko Makka. Ɗum woni gafakke makko. Naam. Nelaaɗo wii mbo, "Bal ana aqtuluka inchallahu." Naam. Min jogori warde ma. Naam. So Allah welaama. Naam. A nani de? Naam. Eyi. Jooni noon. Naam. Nden yehi haa combat o, ñande wolde, ñande wolde Uhud nde. A nanii dey? O ummitoo tan omo dogo. Naam. A nanii dey? Naam. Kanko Ubay bun Khalaf. Naam. O wi'i, "Ayna Muhammad? Naam. La najawtu in naja." Naam. Min mi, woto Allah dandam. Naam. A nanii dey? Naam. So daɗi. Juulɓe ɓe keɓɓii mo. Naam. Omo waɗɗi puccu makko. Naam. Nelaaɗo ɗacce mbo ara. Naam. Waaji gooto ni, oɗo woni premier ambassadeur Nelaaɗo. Naam. To Madina. Naam. Mus'ib bun Umayra. Naam. Kanko wara ɗum. Naam. Nanii de? On heɓɓii mbo. Naam. Akhu Bani Abdiddar. Naam. Yaqi Rasulallahi. Naam. Sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi. Naam. Omo danda Annabi, ndeke waajo warii mbo. Naam. O wari Mus'ab bun Umayra. Nden o ɓallii mo. Naam. Sallallahu alaihi wasallam, haa o ɓallii mo woni goonga. Naam. Nelaaɗo ƴetti ɗo waajo gooto e nder ɗon. Ɓe mbii ko Zubayru. Naam. Ɓe mbii alaa, ko Haaris bun Samma. O heɓi gaawal muɗum. Naam. O ƴeewi waajo. Naam. Waajo on ɓorni mekeñe. Naam. Won ko sooyni hen, woni guddel nen toon. Naam. Ayde. Naam. O memti ngel. Naam. O yo o nara. Naam. En mbi'i gaawal ngal ɓocciti e junngo makko. Naam. Fiɗɗiti e junngo makko ngol, fiɗɗiti ni. Naam. Way kono ngelooba sigi dariima. Naam. En fiɗɗo. Naam. Leeɓi ɗi no cardirti ni. Naam. Ko noon gaawal ngal seerde junngo makko. Naam. Agal fetti. Naam. Même place o. Naam. Teyde e ŋessumo tan. Naam. Yawti. Naam. Ŋessumo yawti. Naam. Yulaani. Naam. Ƴiiƴam rufaani. Naam. Kono ƴiiƴam ɗam fendiima nder. Naam. Naam. Kanko de haalata. Falamma akhazaha. Naam. Nden o jaggi harba o. Intafada intifadata tadayaru. Naam. Tadayaru. Tadayaru shi'r an dhahril ba'ir. Naam. Naam. A nanii de? Eey. Naam. A nanii de? Idan tafada. Naam. Idan tafada. Eey. Naam. Yimɓe ɓe ngoɗɗiti. Naam. Woto fof woɗɗiti. Summa staqbalahu wa absara Rasulullahi. Naam. Nden nde ɓe heɓi gaawal ngal. Naam. A nanii dey? Gaawal ngal no jogirɗo ɗum ni. Naam. Taarno ɓe fof ñoorti. Naam. A nanii dey? O acci gaawal ngal wona yaade. Naam. Yetti e makko. O yii wutte mekeñe o ɓornoo. Naam. Won place mbo sooynii heen. Naam. O ŋessimbi heen. Naam. A nanii dey? Fatadahraja minha an farasihi miraran. Naam. O yani leydi. Naam. O waqa ala lardi. Naam. Walam yakhruj min da'natihi dammun. Naam. Ƴiiƴam yaltaani e makko. Naam. Wa kasara dal'an, naam, min adla'ihi. Naam. Kono noon wirngo wooto e birɗi makko ɗi, naam, no yanirnoo ni, naam, heli. Naam. A nanii dey? Nden o arti e Quraysiyankooɓe. Naam. O wi'i, tan woni wullude. Naam. Qatalani wallahi Muhammad. Naam. Muhammad de warii kam. Naam. Ɓen mbi, "Aan de ka kulɗo reedu." Naam. Dhahaba wallahi fu'aduhu, ɓernde ma aan kani ko, wala, hay huunde heɓaani. Naam. Minen ñande fof min coppet ɗo, min ngitti gaawe ɗe, min mbaɗni, min mbaɗni. Naam. O wi'i, "Alaa." Naam. Kanko oɗo, ko biiɗi kanko warta mi. Naam. Law basaqa alayya la qatalani. Naam. Hay ko cirɗunooɗo doom, naam, o tuuti am tan mi maaya. Naam. Fa mata aduwwullahi bi Saraf. Naam. Ay neɓko tan de, nde mbittino ke Saraf, coya tan Makka, naam, o maayi kam. Naam. Nani de? Naam. Won wi'uɓe o wi'i, naam, "Wallazi nafsi bi yadihi," naam, had makko maayde. Naam. "Law kana hadha allazi bi, naam, bi ahli Majaz, naam, lamatu ajmaun." Naam. Ɗum ɗo ko jambitanmi. Naam. Nelaaɗo ene fiirimi ni. Naam. Sunno ko maana ahlu Majaz fof rendi. Naam. Tini ɗum, naam, kam fof ke maayo. Naam. Ɗum fof ko hunde no. O wi'i noon itilaaku ma haalan ma. Naam. O wi'i wa hadha maana itilaaku, naam, mikhlabul asad, naam, bi Ubay bun Khalaf. Naam. Jikkande segeneeji mbaroodi, naam, e oɗo Ubay. Naam. Ceerno o wi'i, "Bal accu ɗa'natu hadhihi al-harba, naam, ashaddu min itilaqi bursin al-asad." Naam. Alaa, ko waajo o weddiimo ko, naam, kañum ɓuri sattude, naam, maana e jikkande nge, maana ne jooni, naam, mbaroodi tagtagiri. Naam. O wi'i, "Li annaha, naam, rumiyat bismillahi al-azam." Naam. Eyi. Ko weddaa ko, naam, wona weddande mere. Naam. Bal ramaha sahibul ismu nafsuhu. Naam. Joom indi ismullahi al-azam. Naam. Kañum ƴaayniimo ɗum. Naam. Eyi. Ɗum firti, naam, kanko sallallahu alayhi wa sallam, naam, Allah wi'i mo noon, maana ni jooni, naam, sabu en janngii ɗum, naam, "Wa ma ramaita idh ramaita, naam, walakinna Allaha rama." Naam. Naam. A nanii de? Eyi. Naam. Abu Hurayrata. Naam. Oɗo aaya, naam, wonnoo koye maana ni jooni, koye beddugol mbiino maam ngol, naam, walde Badri to, a nanii dey? Naam. Eyi. O wi'i Abu Hurayrata oɗo, naam, saa'il minhu, naam, en naamni ba qabdatahu, naam, naamniiɗa ba, naam, tamande makko, nanii dey? Naam. Minha, naam, koye tamande nde, maana qad infaqa, naam, o nafqi heen aqaban dumunnaaji, naam, minal ghanami e tanndarma. Naam. Lillahi kaawisa Allah. Naam. Satrun. Naam. Maana ni jooni geɗal. Naam. Geɗal. Naam. Al juz'u. Satru sa'iri. Naam. A nanii dey? Naam. Alaa raffin. Naam. Ene dow kaggu. Naam. Kaggu. Li Aa'isata, ne wonande Aa'isa. Naam. Ɓiyi koye muuɗum. Naam. Intafa won ko riiwi. Naam. Riiwu henndu afuwaayi kunuɗi. Naam. Ñalla mi e teewu. Naam. Lahu wonande mba. Naam. Sabbi won ko subhina. Naam. Rummaanun. Naam. Rummaan. Kaza inabun. Naam. Ko de subhini. Naam. Ata bihi ruuhu. Naam. Addi ɗum ruuhu. Lil mabuusi wonande nelaaɗo. Naam. Istaqami nelaaɗo sellaani. Naam. Ukashatun. Naam. Oo ɗoo jazuluhu. Naam. Jullaare muuɗum. Ko loccu, ko ɗum sawru makko tan. Naam. Ko laggal o joginoo. Naam. Jullaare kamɓe ɗen no waawi ɗum jogoraade noon tan. Naam. Nanii dey? O joginoo, naam, maanaa ni jooni, ko laggal makko. Naam. Saaral husaamu. Wonti, naam, saaral husaama. Wonti maanaa ni jooni, naam, silaama. Naam. Dawiilu njuutka, qaamatin darnde. Naam. Yudda a, en noddire. Naam. Awnan. Li multalimi, naam, wonande kaɓeteeɗo e wolde. Naam. Walam yazal o seeraani, naam, fi qitaalil kaafiriina bihi. Naam. Oo ɗoo silaama, mo haɓre ɗum heeferɓe. Naam. Hatta yakuna hawo laati, naam, shahiidan ko cahdinɗo, naam, fi qitaalihimi, e hare maɓɓe. Naam. Nanii de? Naam. Nanii de? Wiyaama. Naam. En jaa e mu'jizaaji makko, naam, tamande Abi Hurayra, allati, naam, amaraka bi su'aali anhu, naam, anha. O wi'a naamna. Naam. Ɗum woni Abu Hurayra sa'il minhu, qabdatahu. Naam. Naamno mbo, naam, ko tamno ko e junngo makko. Naam. Wa qissatuha, naam, innaha kattaali. Naam. Qala Abu Hurayra, naam, ghazawna ma'a Rasulillahi, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Fa asaba an-nasa maja'atun. Naam. Yimɓe keɓa heege. Naam. Fa qala an-nabiyyu, sallallahu alayhi wa sallam, naam, ya Aba Hurayra, naam, e hima an Abi Hurayra, hal min shay'in, naam, mbele won ko woodi ɗon? Naam. Qultu, mbiimi, naam, naam, shay'un min tamrin fil mizwadi. Naam. Njuɓɓe maana ne jooni, mbeɗa mofti seeɗa tanndarma nen ɗo. Naam. Nelaaɗo wi, i'tini bihi, naam, addanan ɗum. Fa ataytuhu bihi, naam, yimɓe ɓe ke heegaaɓe noon, naam, ngaddan mo ɗum. Fa adkhala yadahu, naam, fa akhraja qabdatan fa basataha. Naam. O naani junngo makko e nder mizwad o, naam, maanaam, ɗo waɗata njoɓaari makko ɗo, naam, o yaltini ɗum boowal. Naam. Nden o yaltini, naam, o werti ɗum. Naam. O wi, ud'u asara. Naam. Noddinam yimɓe 10 yo ngar. Naam. O wi, fa da'awtu asara tan. Noddimi yimɓe 10. Naam. Fa akalu hatta shabi'u. Naam. Ɓe ñaami haa ɓe kaari. Naam. Ɓe ƴeeŋi. Fa ma zaala yasna'u zalika. Naam. Hatta adamal jaysa. Naam. Kullahu. Naam. Kamɓe fof ɓe ñaami. Naam. Haa ɓe kaari. Nelaaɗo wi, sallallahu alayhi wa sallam, naam, khudh ma ji'ta bihi. Naam. Idkhul yadaka, faqbid, naam, wala takfahu. Naam. Nani de? Naam. Qala faqabadtu, naam, ala akthar ma ji'ta bihi. Naam. Thumma akaltu minhu hayata Rasulillahi wa hayata Abu Bakr wa ad'amtu, naam, wa hayata Umar wa ad'amtu, naam, wa hayata Usman wa ad'amtu. Naam. Falamma qutila Usman, naam, intaha minni. Naam. O yiɗi wiidam tan, naam, wonde maanaa ne jooni, ko heddinoo ko, naam, watti ɗum e gafakke o. Naam. Nelaaɗo noon wi'i mo, naam, kala no keewɗaa, naam, nan junngo maa tan. Naam. Nan junngo maa tan. Naam. Nguurndam Nelaaɗo haa maayi. Naam. Gafakka ko woni tan tan. Naam. Umar ari, Usmaan, Abubakar ari. Naam. Kañum ne ko heen tan o woni. Naam. Noon ne ko Umar ari, o woni heen kadi. Naam. Usmaan ari kadi o woni heen. Naam. A nanii de? Naam. Ndeen o Usmaan maayi. Naam. Ko ɗo, ko ɗum dartiri mo kanko. Naam. Ɗum natti. Naam. Nani de? Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nani de? Wiyaama ko wiima ko. Naam. Wonde sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Sukaaɓe rewɓe ngara e makko salminde mo. Naam. Eɓe ngari baayaade mo. Naam. Keɓe sukaaɓe rewɓe njoyo. Naam. Fa wajadnahu ya'kulu qadida. Naam. Omo ñaama ceeli. Naam. Ceeli. Fa madaga lahunna qadida. Naam. Ƴakkini ɓe totti. Naam. Summa nawalani qadida. Naam. Debbo kaalanooɗo o, o wiyetee ko Umaara bunti Mas'ud. Naam. O itti, maanaam, ceelol gootol, naam, o ƴakki ɗum. Naam. Fa madagtuha. Naam. Summa nawalani qadida, naam, fa madagtuha. Naam. Kullu wahidatin minhunna qit'atun. Naam. Wa laqina Allaha wa ma wajadna li afwahihim khalufan. Naam. Yo wayna, nden ɓe ñaami ɗum. Naam. Nguurndam maɓɓe haa ɓe maayi, naam, hay gooto maɓɓe yiyaani changement, naam, e hunuko muɗum. Naam. A nanii de? Eey. Naam. O wi rummaan ne. Naam. Marida Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nelaaɗo maa sellaana. Naam. Jibril ari e makko. Naam. Addini palaate mum waɗa rummaan. Naam. Grenade wiyetee rummaan. Naam. Rummaan. Naam. E inab. Nelaaɗo ñaami heen. Naam. Kañum fof suɓini. Naam. Yeeso Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. A nanii de? Eey. Naam. Ko noon.